Waama diggeechitote ooget no dabbachina'ot. Kaf Televizhiine kocooche saate haaneena'on yecha giddeton. Haaneena'on giddiyoona itushna yaagoo geddemmo Marshit Seeftaane. Noona tokkutu noobot. And shiichoona kotat haane qiyooch no beshimmona. Boongi katamoocha giibeet taate shuunech paarti naayina'ochi harichiyo andoo gimooch danehe. Guude daqqoona 128 humoye dambe naayina'o harichiyon daammemmina'o tuno biriyeete. Kaf Televizhiinoona tookki yaagoon geddit Kafi guude inde taate ceekkech doono Axnaafu Hayile harichiye xooboocha tiibeet shalligeena'o paarti kotit shuuneena'on toocooch bechoyich iiqqechone iitone. Mereta biraanich daakkoo beete. Keelle aganooche kotii taatoo federaalooche tiiji dubbeena'och beddaha beet taate yaabechina'och awudde guudeena'ona bi immit harichiyoona 54 hume asheena'och shakkiyo hakkite. Shawee daqqoona bekkebeet polotikoona ikonomi iriteena'on biishoyich ebommono shaween diccit shaweena'och yaarooch bechoyich paarti ooge qiiccon geddibeet goorootu no getteete. Ebino toocooch bechoyich giya beddimmone bo iit shalligoon Kafi guude Bilxiginne paarti koorekechi wulleeno doono Axnaafu Hayile kotitone. Ebi qiicco toocooch bi shaggemmo daqqe daqqoona beeti yaabechoona qoppechoona ikkooch kiiche biishuno hakki gataniye. Ebi wotta shalligee daqqoona beeti iriteena'on biishoona, ariye iriton biishoona tuno qaayi gaata baacci kiqi bi shaddo moon hakkaache. Ebi shaddoon deebooch federaalooche kotii desh naayo beddahe beet yaabechoona qoppecho woy naayina'och harichiyo icheene beeto. Ebi harichiyo no guude daqqoona andini goorooch noochi public servant naayina'och kotii desh goochechooch beddahe ichee beet goorooch no beeto getone. Harichiye gaaceena'ono doono Axnaafu biriye boommona. Bi danem gaaco no jinamona ikkino shaddoon abichi deebo hakkiyone. Shayoochena ikonomin abichi uumiyon hakkehe. Gaanno geto amo getone. Ebi gaannon wotta deebono hakkemmo abichi eshe. Nokshooch ame gaanno beete. Gaacho no hakkimmo amo beete. Shayoochena nokshooch beet ashi giido beete, aaco beete, nooch showo beete, gurmaashe giido beete, geeni giido beete. Eboshin ikkatooch kiici, abichi shaddo deebono hakkemmo gaata, ebishin beeto mooch harichiyo icheene beeto. Baroo wotta noochi shuune qoco moon bi shaahi beeto, noochi beet gooroon abichine no gaacha beeto, iibeeton goore gaachitine toommooch, shuune qocon taachooch, shalligaa ikko halleti harichiye toobone getone. Baroo wotta ikkitinon deebooch, shawee beet ikkitinon deebooch, illeyo, mashaameyo, tookki shuuno, ikko ikkon oogiyo abicha woo hakkiye iibeet shalligoon, beteley barbarittino, bude iibeet miixon noonayooch gaawuchi arichiyooch shuunee beet, shuuno beet getone. Baroo wotta taate shuunecho maccooch abichi yesh gaaco moo bi hakkemmo gaata, taate shuunechooch shuuriyo amo bi shaaho gabayi mo gaata bi toommooch harichiyo ichee beet hinno beete. Digittine toommoocho awuddine daqqoona ichee beet harichiyo beete. Beteley no shawee beet digittinon abichi no xiishiyo hakkemmo gaata. Digittino aalla gaata ikonomi uumiyon deebo hakkeyaache. Digittino aalla gaata maccooch gallaame qejje shuuno shuuno hakkeyaache. Ebich ubbi shuunoochona xeppotono digittinone. Digittinon shawee beeti qaabich deebono hakkemmo gaata, are toommoocho harichiyo icheene beeto. Ciirooche icheebeet harichiyoocha tiibeet shalligeena'o paarti kotit shuuneena'on ciirooch beddaha shakkiyooch iiqqo tunemmina'one iichi, Kafi guude daqqoona 128 humoye damba tunemmi naayina'o ebi harichiyon daammemmina'o tunon gettitone. Uumiyech gaannechina'ochi diiddaaron kociyoona uumiye shuuneena'on taatee ga'ooch tunoona boono deggemmoch tuniyo qaawiihe getteete. Kafi guude goye uumiyoona uumiyech investimente diiddaaron kociye shefiro Boongi katamoocha geddete. Haanon Selemon Tasam giddiyemmone. Goye uumiyoona uumiye investimente diiddaare kociye shefiroocha qeche baatoon geddit Kafi guude giixo gabe uumiyoona investimente yaabe wulleeno genne Taarikwa Taakkele uumiyech gaannechina'ochi diiddaaroon kociyoona uumiye shuuneena'on taatoo ga'ooch tunoona boono deggemmoch shalligaa federaalooche kotii woraafooch ebichommon guudooch bedda kindit shuuraarone iitone. Woraafooch dane beet guudeena'o daggooche Kafi guudo uumiye shuuneena'on gawaatiyooch beet gabini showecho, aacoona ayyere hinno uumiyech gaannechina'och mashaameto tunoon biriyoona, gallaame malleena'ona gaanneena'on gaachoona diiddaaro bi neexet gabo tooccemmoch shuuno qaayemmo tuno malleteete. Dabbiyoona diiddaaroon kocee senedoona ebichommon diiddaare sheeree boocheena'o toommooch gabini gooroon daamoona xooboon yaabit gaannechino doono Niguse Taaddesi senedoon giddiitino tunemmona, giddet diiddaare kocee senedeena'o toommooch xoobe qoodech gaannechina'ona barbare moosho beqqim kuxina'o boonoch beet shalligeena'on shaadditeete. Xoobe qoodechina'one tiit echeena'ona qoyteena'och xoobe yaabechina'o wochoon boono immitoye gub diiddaaroon yaabem wulloona hille wulloonon ebichommon koorechoona barbare naayina'on kaacoona baraani qaaroona kaachiyoona heechi xoobo tooccitoye gub xoobe qoodechina'o tunet gaannechina'o boono qoodoona diiddaare kociyooch giddet qiiheena'oche wodde digenon danetina'o boono tunoona diiddaaro bi kocoona oogichi imiritina'o tunoon gettiteete. Diiddaaro geto wodde asho ikkooch kiceeqqina ikka shuunoo shuunaa beet asho, ikka akababi beet asho bi qaaroon bi waayi beet guupho getone. Ebich diiddaaro aalloon andin goorooch gooro qaawo beto asho diiddaare iqqina aboochol biyam gaata guuphone, biyam gaata waayehe, bi ditto waayehe, bi qaaro waayehe, bi qella hammeetamo aboocholla biicho gaacaache, shawoocho gaacaache. Ebich aboocholla beet asho diiddaaroon biyam gaata wodda gommoon hamo biyakkemmo no ariitooch. Ebe gub wodda iritena'o biichena'one. No diiddaare shigoona no diiddaaron kerita sheena'o woddo no gaaccemmina'one. Desh beet no echo no wochemmooch bulli guxoocha miye bulla no hamoyeena no kaacateeshe no ammiqqina no echo wochiyeete, no shigoona shuuriyeete, sha'ayeete, nooch qaawom kuxoochena wochore biyeete, nootu naq sha'ayeete getooch ebich nooch tunemma sheena'o no shawooch gaacemma sheena'o no kaacatooch anaach emiriita tobine. Diiddaareen hedho noochino shunaa beet baale haftooch wodde xiqimo beet qoodooch gaawe mooyoon yaane ta daamma beeto, baale hafto wodde mooyoon xaqqamiyo hakke. Hin diiddaaroon hedho ooge ooge xiqimoone, ooge imiroone mooyo beete taach. Diiddaare nayena'o boono tunoona wodde gaacena'on danemmina'o boono tunoon gettit gaannechina'o moosho beqqim kuxina'o diiddaare ga'ooch tunoona dego qaawihe immi shalligoono kotiteete. Hin diiddaarechi nayita tunoona wodda gaaco danetaane. Ikkinnoon hin diiddaaroona wodda yagit no echo wochemmone, taatoo magsha aye no echo wochiyena'one, nooch shapit moonce echiyena'one. Guttinno maachi gabiyooch noon daniyena'one. Ariyaach no ashe noono kaacatina'o diiddaaroona wodda shi ariyo no raggoobbeete kice beet qoodooch ebe ariyo kechiqqi woddo no wodda kaatto wodda maachi shawoono daniye no gochat no hajjit gijjoon gabiyo daniyooch no gaacce hoone. Ebi ebina wodda maache no qaawo beet beete, wodda wotta no gochato maace kechemmo beete. Ebich ya ooso nemmo. No diiddaaroon illa anaachin hedhete, anaan hedhete geto bullemo tattete geto motoonone. Ebiyo namba tachino ammemooch no woddo shuuno qaawihe. Shuunemmocho tiyaa beeton taate deggi beetino uphe, no lobbon dabbi boono deggemmooch illa ebina ocho beshiyaa beeta. Diiddaaroon kociyo qaawit inde naboon biriit Giixo Gabe Uumiyoona Investmente Yaabe Wulleno Genne Taarikwa Taakkele gaannechina'o eb diiddaare nayo boono tunoona baach wodde gaacena'on danemmina'o tunoon gettitone. Beroone no guude daqqoona wodde gaannechina'o wodde no showe gaannoon guude taatoon tookkii iibaariyoona wodde showe gaanno yechiqqi bunoona bunoon uummi beetina'o beeteete, bare bare maayaarena'on uummi beetina'o beeteete. Eboshi uummiqqi gamini gabiyoon yechiqqi gamini hinnoona boono shuune beeti hinnoone beeto. No guude daqqoona ebich daggitate damba daggitate gabiyo bedda boono giddi beeto, ebiche tijjoona maachi showooch bedda boono giddi beeti hinnoone beeto. Tuneballi eb uummi beeti no gaannechina'on ikkooch kiciqqi boono iritoon biishooch, boonoshich qaawiimmi ikkikke shuunee qiicena'on ikkooch boono iritoon biishoona deebonoch hakkiimmi, ebi no gamini gaannechina'o no guude daqqoona beetina'o no showeech, no guudooch boono deebit daachoon bedda bariyoona kuphi boono shuunemmoch, iritoon boono biichemmoch, guudoon boono uummiyemmoch, arooche hamoona showee daqqoona wotta ooge gatiyo boono immemmoch hin diiddaaro qaawite geto. Ciiroocheno Yaabe Wulleno Genne Taarikwa Taakkele dabbim wochoon beshitone. Anaach xooboch waataaneena'och hala no guude daqqoona beeti ubbe no gaannechina'och ta beshiyemmocho ikkino qihe shaddiyo qaawihe. Qihe shaddiyo qaawihe. Hini no guude daqqooch beeti uumiyoona shuuraare beet no gaannechina'o doyit gaannechina'one, aaf kechit gaannechina'one. Teknolojin tookkii hamo qaawihe. No guude daqqooch beet iritoon biishooch aaf shiicho qaawihe. Ebich qeejjee toommooch beet, beteley bo'ee toommooch, hin diiddaare bo'ee toommooch beet mooyon xiishi ariyo qaawihe. Shemmo qaawihe. Shemmi are ari'ina hin diiddaare bo'oon gaawchi xiishiqqina gaachechina'o tuno boonshi qaawihe geto. Ifederi doye ministeeroona Bongi Yuniversiti bariyoona qannit oogooge doye gooreena'ochi biraaboshoona maccoon tiqqet le pirezidaanteena'ochi fooremo Bongi Yuniversiticha giitam. Eb fooremoocha Bongi Yuniversiti goore maacummi beet barbare uumiye shuuneena'o qayetetem hanoon antenif qad giddemoonem. Fooremo giito maachi showooche Ruusiye, Ameriki, ebommoono showe maace oogooge doye uumiye ministere de'eteno Doono Kora Tashoonena Yuniversiti hilli pirezidaantena odanetoocha tunemmon. Bongi Yuniversiti pirezidaanteno Dokter Pheexiroos Wolde Giyoorgis bo iibbaatoona, bogoroona tookkii gogoona shuunoona ariye shaddooch eb kottina odano oogi Ameriki motunoon getoona. Bongi Yuniversitiyo bi kottit gallaame shuunoon kuphi dabbemmone itonam. Eb qannit fooremooche Yuniversiti bi beshiyemmi meeti doyina'o beeteete getoono mallatatone. Oogooge doye uumiye gatte ministere de'eteno Doono Kora Tashon booqo dona Tophiye meeti doyitoona iiqech maccoon aafiti tunoon mallatoona. Bongi Yuniversiti ebin xiishiyooch bi geddi beet qiico gallatimone itonam. Gutte qemina'och yegemi haatiyoona biraaboshoono tunaba bare shuuneena'oona gamin doyo danemmone itonam. Eb goorooch qayo giito teknolojin gaache i uchi qucoona macce kuxina'o ganje gooroona giidoon ciichoona boono qanna ibit uchi daachoon qamine goori daggooch tocoona mayooch bi hechemmo tuni teknoloji tuno bireeta. Daakkoona ejjimi mina'o, bunee buchichoo, anaanasii bechoona bareena'o guudaa qayeetam ciiroocha Boongi Yuunivarsitiich ruusee noonee kottiyooch rivaanee kuxi shaafiroo gawaateete. Iiwee bushaaree naayo tunoona maccoo bi iiwoon quyoona dawooch kechi beet woxxoon kettiyo qaawiihe getteete. Catti dubbiyoocha maccee tiqqee iiwee bushaaree gaacoo gaminoona maccooch bi shaggeemmoch iiwee kooree kexo shuunee bi beemmo getteete. Dubbee taatee daniyee mooshee kooree kexooche danet qeyoon Habtaamu Leslaas giddeemmone. Catti dubbiyooch maccoon iiwee bushaaree naayo tuniyoona kuxiyaane iiwee gaacoon imooch shuunee beemmon iiwee kooree kexo ariichite. Maccee tiqqee iiwee bushaaree gaacoon dubbiyooch danee beeti ubbe xaa'ooch shakkiyoona maccee kuxina'o giishechee wottoona gabini iiwee gaacoon dano boono hakkeemmoch konjo icheto tuno malleteete. Iiwee kooree kechi wulleno doono Admaasu Abbebi macco bi qocci beeti giishechee wottoona natoon ubba bi dawiyeemmi mallo tunooni digenoona naayo tune gaacheemmona yaabechina'o konjo gedi kuraaroon deggeemmocho shalligichitone. Dubbee qeejjo iiwee bushaaree naayina'o qaabitoommona iiwee gaaco dano boono hakkeemmoch shuuneemmone iti indee qeejjechi doono Mabraatu Mashashi naayittine beellitoon wochi andiriyoona naayina'o gaacheemmocho shalligichitone. Ikke baakkee gatiyoon ikke nati iiwee bushaaree gaaco immiish boona tumaara shiritte maranati naayoon gamichoon beqqimmona qanniti booyee sanadee toommooch kodech kutina'o ihaateetina'o tunemmona tiiti shalligoocho xoobooche wocho icheete. Xoobooche dubbee indee qeejjechinon daakka dubbee iiwee kooree kechi wullenoona dubbiyooch baree taatee shuunee yaabechina'o qoppechina'ona cekketi qoodiyechi kutina'o daneteete. And maachi haanee qiyooch no beshemmona. Ettena'o no toommooch boono halli bexo wonee choqay gaata nikuleeroon gaachee koyeemmo noone getona Qaabi Kooriyee pirezidaanteno Kim Jong Un miichetone. Kim Jong Un ebin boo gettito Amerikee, Qaabi Kooriyeena Jaappaane Kooriyee showoocha boono kottit koyee heerechoon tiimo tuniyoonane. It seems there's praise all round in North Korea after its latest test of an intercontinental ballistic missile. Qaabi Kooriyee pirezidaanteno Kim Jong Un boo biriyoona ebi showeena'o boonona boono degiyoon sheexoona boocinoon biriitino tunemmona ebicho wochoo tuno hakkim hinnoona nikuleeroon gaacheemmina'o tunoon biriitone. Kim daakkoona boo biriitoocha no ettena'o nikuleeroona kaarootii jemoch boono shalligi gaata no'o nikuleeroon gaachoona haybo shakkeemmo noone itone. Qaabi Kooriyee beshet tachayooba 5 agenooy gub kiyaagetee quxooche bariyaagetee quxooch hamo hakkim balaastikee misaa'eelee herechee bi gedo shalligeemmona Amerikeewo bi qoodoona Qaabi Kooriyee nikuleeroona miixo shakkiyooch herechee gedo Kim qeejjee ciiro tunooch hakke iitan. Kim Jong Un misaa'eeloon shuunee beet qoppechina'on qaayee boo wottem goorooch boo geddit yibbaatoona noochi wottaadderee giido aabit kaatto waanenoonna waa beet haybooch wochee immoch hakkim giidechone itone. Amerikeen xoobo hakke getaa gibeneet 10400 mitte balaastikee misaa'eelee herechee gedo diggittine mikkiree kechi boon beshone getona Amerikeena Qaabi Kooriyeena taggeteete. Desh Kooriyee showooch gii beeti ebi wottaadderaawee herecheena uginon tijjooch hakkimmoochi qaawee shuuraaroone getona Pyongyang meqqeqqoon waayitan. 국방과학연구 부문의 지도 간부들과 함께 발사 종합 지휘소를 차지하시자. Amerikee showaasho amoona bi hallaanon abbaash mitte natina'on daboona bi cucho ariichete. Ebi uro toommooch alleet daboyich abbaash mitte humee Amerikee dolaaree nummo qocheemmo tuno biriyeete. Alayin iche danet qiyoon Taammen Bayan giddeemmone. Amerikee showaasho amoona bi hallaanooch abbaash mitte natina'on daboona bi cuchu ariichite. Ebi uro toommooch alleeti daboyicho 175000 Amerikee dolaaree nummo qocheemmo tuno biriite. Amerikee Oklahoma gette beeti kitaamee beecho tunet Glen Plan B abbaashi mitte natooye af asho wuxite immi hukkoona phuuqiroone yechoochi bi beddito. Hin uro aree bi yechee goor yaagutte natti gurmaasho bi tunemmona beshet abbaashi mitte natina'ona araashi mitte qemoon bichaalli gondoona cuyee kexooch baanni yagite. Paalimbi ish bi phuuqeeti ashee wuxee hukkoon bi hallee qawoon wochi wochii poolisoona nallee kexoochi bi getti taana bi cookoon waayemmo muccee yagite. Tune baani ebi uro hin shabaattoochi ne hallit gondee mooyo ne toommooch aalloone, ne xalloone ne, beshet abbaash mitte natina'ocho ne cuchito yaaraalloone getaa biisha gawuqqete. Ebin dabbi yaagetee daqqoona ebiyo beetone getona ibaariyee miideena'o mooshoon qoodee beeto tunemmona Palambiyo ageetoochi daboona genje natoon cuchee yagiti qellisho gettiyooch beddite. Hin uro yaraa loobbi yagiti abbaashi mitte nati cuchee yagee goorooch 175000 Amerikaanee dolaaree nummo qocheemmo tunoono Amerikaanee Post waanikkite. Andi xalloone ne getteeti Amerikee showaasho tunet uro alkoolee uyo keche beet kechi maacaa ashoon wuxitine immona biyo qitibe getaa maaco bi toommooch besheto tunemmona Amerikee sheero asho qitoona naxiyaaye immoochee tiyaa tacheeti sheeroona nishee qofona ebi naxo shaddiyo hakkite. Oogetina'ona shuuchet no dabbechina'o taa nechich yechaa no geddit hane qeena'o dabbi bet shiyagitina'on shaahiyeete. Haneena'on yaboona ciirooch beddaa itoshi no yago geddeto Marsheet Seef taane. Cheno qannoon yagooch geddemmoch oogetino tallone. Diggee gooro tunebam.